Kiambote kieno, kiambote kieno, eno wonso luvovanga ndinga Kikongo. Tuka kuna Kongo dia Angola, kuna Congo de République Démocratique, kuna Congo de Brazzaville, eno wonso kiambote kieno. Vo i mono, nsangu ngina zau muna kwiza kulukamba, ampangi zame. Tuyambula e nsoni mu vovanga ndinga eto Kikongo. Diambu vo ndinga eto Kikongo ndinga ya mbote. Ndinga eto Kikongo ndinga ya mfunu, ndinga ya lukumu. Tuyambula nsoni. Tuvovanga ndinga eto Kikongo, mpasi vo ndinga eto mpe yenda ku ntwala. Twenda longi e ana yeto mpe e yo ndinga Kikongo. Twenda longi mpe o atu mpe kazeye vova Kikongo ko. Twenda kwa longi. Diambu vo, e ndinga eto mpe yenda ku ntwala, mpangi zame. Tuyambula e nsoni. Eto kulu tukuma kaka ngai ma ngai, ngai ma ngai. Vo e ndinga eto nsoni tuko yo mwenenge. Nki diambu? Tuvovingi ndinga eto nsi, Kikongo ndinga ya mbote. Ka tumoni nsoni ko. Twenda longi ana yeto, ampangi. Diambu vo, eto kulu tukuma kaka, ana povi Kikongo. Sambu ona vo, ah, ndio mvimba mboka tie, ndio mboka tie ndio. Tala kutu Kikongo kita vova. Tuyambula nsoni. Ye wo awutuka kuna capitale. Ye nge wutukila ku vata. Eto kulu kumosi kweto tunanga. Kumosi tuna. Ka tumoni nsoni ko. Anga tutala mvimba. Ata nkaka otutadila Papa Wemba. Papa Wemba dia mpe ku vata katuka. Mais okalwaka ku capitale mpe kumini mpe star. Au kulu Papa Wemba. Atu ayingi. Tuyambula nsoni, ampangi. Twenda vovingi ndinga eto, ana lukutana yeno yeno. Luvovi mpe ndinga Kikongo. Ka lumoni nsoni ko. I diau vo, ampangi zeno. Eto kulu tuvovanga ya ndinga Kikongo. Angana tukutana, tuyambula ndinga zinkaka, tuna vovi ndinga eto. Akweno tumona kwaku, a Turki, Arabe, ka vilakana ndinga au ko. Mwana kawutukidi kuna Arabie nsi ko. Mais bena, vasu kuna kawutukidi, kafwete longoka ndinga kiau. Kansi yeto, ana lwenda kuna France. O kutu mono kutu kizola ko wana ama enda vovi yo ndinga. Mbote kutu enda vovi kwa ka français. Wo mpe awutukile kuna Allemagne. O kutu mono kutu kivova, kizoya ko, enda mwana ama kavova yo ndinga. Mais kio kizowa. Akweno kwau kula kwenda, ka vilakana ndinga au ko. Ba Turki, ba Allemand. Muna nzo, ki allemand wavovanga. Ana kenda kuna mbazi wele vova yo ndinga lwele wana. Wa yeto kwa yeto Afrique. Olukwenda kuna nsi za ngani luvovele, lulongokele e ndinga za ngani. E ndinga eno kutu ka luzoya da vova ko. E ndinga zeto za Afrika, o ndinga ba dialecte. Mbote vo tuvanga ngolo yeto mpe ndinga zeto zenda ku ntwala. Diambu makulu eto ku Afrika, nzimbu zeto ka zina ngolo ko. E ndinga zeto mpe ka zina ngolo ko. Tufwete vanga mima ngolo eto mosi, mpasi vo e mambu meto mpe kuna Afrika mpe menda ku ntwala ye nzimbu, économie. Ye nzimbu zeto mpe, ye ndinga zeto mpe, zivovakana mpe mu nza. Tuvangi ngolo. I diadi kwani i ngizidi diamu muna kulukamba eno mpangi zame. Tuyambula kaka nsoni. Tuyambula nsoni, mono mpe ntama ikatuka kuna vata. Mais vo e ndinga eto Kikongo kivilakana yo ko. Kivilakana yo ndinga ko. Anga tukutana mokele ko tumokena. Diambu ko, ntondele kwa yeno lulanda zazi nsangu. Iluvene kaka kiambote. Lutwika zo mpe ku wantu mpasi vo awa, awa, mpasi vo ndinga eto mpe yenda ku ntwala. Kiambote kieno kaka eno wonso. E mono dingizidi kaka diau vo tukatula e nsoni. Twenda vovinga e ndinga eto. Twenda vovinga ndinga eto Kikongo. Kiambote kieno. E vava mfokolele kwame, mpangi zame, eno kulu. Sami Selunga de Bundes.